Salome Ndivandi. Ĩĩ, Imani. Ehe. Na nĩenda ũmatavya lĩ. Eh. Nĩenda ũneenea mbesa. Ehe. Nĩwĩsĩ mbesa syĩthĩawa syĩ na kĩvuvu. Na syĩ masyĩtwa kĩtofauti kũlingana na mbesa syĩ kyaũ. Ĩĩ. Ehe. Mbesa syĩ kĩvuvu kingĩ wĩthĩaa kwanza iw'a ũsũũ mũvyũ. Ehe. Wĩthĩaa ũsũũ ũsu kũkundĩka. Ĩĩ. Nĩ thĩna. Ehe. Nĩ mũvyũ. Ĩĩ. Lakini ve saa wĩsa ĩthĩa kabisa nĩ nini kasevenĩ wĩkia. Ehe. Ũthelile. Ĩĩ. Kwoou nĩenda ũtavya Akamba. Ehe. Na malĩ syonthe sya Akamba. Ĩĩ. Ĩvundĩsyei kwĩkala na andũ. Woona wakwata mbesa, ehe, eka na andũ ala angĩ me ngũngũni, mĩthonzo ya mũndũ, ehe, ũtumbũ, ũkethĩa, ĩ? Ũkethĩa, ĩ, woona andũ ala angĩ ona ti ta mesĩ maisha nĩ kyaũ. Ehe. Ĩ? Ĩkalany'a na andũ nesa nũndũ mbesa isikaa. Nĩithelaa. Nĩithelaa. Very true. Na mũnungo wasyo wendaa kwa kĩla mũndũ, isi yumaa ikaivaa vangĩ. Ehe. Tũkese ĩkala na kĩveti kĩngĩ kya kwitũ. Eh. Mm? Kĩĩ kĩ na mbesa. Ĩĩ. Kĩyĩte andũ kĩvalũa. Mhm. Kyametie kĩvalũa kĩyema ũmaĩva. Ĩĩ. Na kĩambĩĩa ũmauma. Nĩkwĩtha kĩ na mbesa. Nĩkwĩthĩwa kĩ na ilovia. Yes. Namo mamanya naku twĩ naku mbola. Ehe. Mbua ĩla ĩngĩ tyo yũkĩte. Ĩĩ. Mai mamũkũna kĩmwe kĩvyũ. Kyaũ? Mm? Amea kwatai mbeũ nĩno. Endai mũkaĩme. Mũvande lĩu ũsu nesa na ng'ombe ikina laini. Ehe. Ava ũũ wosaa kũ? Andũ nĩmooka kwakya wĩanĩ. Mm. Mbua nthelu methĩtwe mayĩĩma, mm, makatwikya lĩu mũũndanĩ. Na mainengawa silingi 200. Na mayĩĩva ũndũ vaĩlĩte. Ĩĩ. Na mbua yu nĩyakina nthĩ. Amanenga mbeũ. Yaw'ũa. Ĩla yĩtawa na nduma. Ĩĩ. Amea mwĩ mũvande. Ehe. Na mũndũ. Ona kĩveti kĩyaendaa mũũndanĩ. Kĩyaendaa mũũndanĩ. Wĩa ĩtwe kwĩkala vaya WhatsApp nguluvu. Ehe. Kĩsisye social media yendee ata. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Namo mamanya. Twĩ naku mbola. Ĩĩ. Maimũmba ndani na mbeũ ĩla matenengetwe. Mai na yĩva? Maendie maseũvya WhatsApp group mavanga tweetwa wĩa. Ĩĩ. Twĩthi ũvandĩa mũndũ mũkoya kĩndũ ũtakakũ. Kĩtakamea. Nĩkwĩa mai mamũvandĩa mũthokoi. Ĩĩ. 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 Nĩ mbeũ ĩsu yu wamanengete ya nduma. Mavanda mũthokoi. Mavanda. Ĩla kĩveti kĩkale. Myei ĩtatũ kyeteele kĩseo. Ĩngĩ tũkĩte ũna kwenyu, vaa twĩsũva mĩkalĩle na mĩtuo mĩsyĩnĩ.